Hello Karbi Anglong, welcome back to my YouTube channel. Kechengsi kadokave Karbi Anglong arat do-an aphanta neli ahin pen ning kangsam kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini labangso video along nanglitum langpon-ik longji lake Nongkhlar Films Production ahin pen non Karbi Lun Kanarjan kimi klangpon-ikji do. Lasi labangso video along ilitum labangso video aphuthak chethanpon-ik sinai. Tangte pini avideo pangchengpon-ik lonang. I can fly. Nongkhlar Films Production ahin pen kasonsepon non Karbi Lun Kanarjan kimi amen lake Itum Love Promise. Labangso alunjir kelun alunsepo alunsepi atum amen lake Karbi Anglong along nongnam chethanglong manpeng kedo lapen ke Karbi alunjir kelun theknei lapen ke ase kejumenei alunsepo, lunsepo Rajib Millik lapen ke lunsepi Sewali Terangpi. Labangso Lun Kanarjan along cheparjandun abangphu abangphi atum aphan ilitum thekpon-ik longji lake Karbi Anglong along nongnam chethanglong manpeng kedo lapen ke Karbi Lun Kanarjan along cheparjandun theknei abangphu akehai Prince Engleng lapen ke Karbi Anglong along nongnam chethanglong manpeng kedo Karbi Lun Kanarjan along cheparjandun theknei abangphi akehaipi Hunmily Teronpi. Hunmily Teronpi alangli Karbi Lun Kanarjan along cheparjandun anparta alangli Karbi Anglong pen inut YouTuber abangphi-iklo. Lapen ke Karbi News along setame anchor keklemdun abangphi-iklo. Labangso alunjir music director lake Amit Rongpi, lyrics lapen tune abangphu atum lake lunsepo Rajib Millik lapen ke lunsepi Sewali Terangpi. Labangso Lun Kanarjan along director of photography lapen editor abangphu lake akehai Biggs Moirang, makeup artist lake Rublin Teronpi, producer abangphu lake lunsepo Rajib Millik. Labangso Lun Kanarjan selampon lake Dreamscape Studio along. Labangso Lun Kanarjan langmevikji lapen ke ilitum prapjin pen labangso Lun Kanarjan Nongkhlar Films Production YouTube channel along langpon-ik longji. Lasi nanglitum do-an setame labangso YouTube channel along humripon-ik tame. Video langmesen pulote video aphan like isi pira, video aphan ta share pon-ikra, lapuson thakthak avideo kelangpon longverji aphan nelitum achannel aphan kanghon pen subscribe ponpo pusi ningje thelo. Tangte pini avideo ke pon-ik velo, kardom.